Entonces, shkèna yàmipa, ye' dör Argenis y que está grabando es Minor. Batun, batun. Dù, dù. Trak, trak. Aramuk, aramuk. Kabék, kabék. Dakúr, dakúr. Piña, piña. Ducho, ducho. Urrék, urrék. Tinku, tinku. Tsene, tsene. Kai, kai. Duramuk, duramuk.